Selenga doho re ko kandake kina le. Ndai ngarana Hamjale wati kandake. Na iyo be kina doe. Ai, bune hampa ke. Lalampa. Ala e, de ci honda nahu, de ba honda nahu e te be. De bune lao cingi canga wa'a ando to e. Wa'a la Siti. Nai. Kena ku lao kapa karo mori kake. La Hamjale, preman terkuat di bumi. Au di bumi, di Donggo. Wow. De midi mora ando kama. De kai cuma ro rasa ando e. De wara ndi tupa kana rai lese lawa ro no. Kangango ro rasa e. Nampo de ba anu honda-honda mburu lo. Kani ka resi mana impinga aka meli ro. Usi nahu eda ana muda mandake-ndake. Ina, ja ndi taho ka weki na. Kone uru dana ro rasa na mpiri mparo mpa rai lese lawa ka honda mburu. Nampo honda tinti karapi. Anu nggahi ka la Hamjale. Ando na rai lese lawa kani honda mburu. Pusing ndeke da ana muda ndake e. Woi, de honda cou ake? Allahu Akbar. De honda. Ya Tuhan. Au. Subhanallah. Ana cou si nggomi e? Woi, Hamja. Ana cou nggomi ke? Cou si kau? Cou si kau? Woi, nggomi kau. Hah? Dai. Oi. Ita ma nawa ke ro. Ake ke. De sa'e. Ala ina. Tio pu. Dou aka ma rai lese lawa mo honda ake ro. Kasi ade mo honda alae. Oi. De midi-midi ja ku di uma ni, ai ja na rewo kandake ja re. Ede mada si ngupa ina, ita ke ngango ita poda. Cou si ngara inamu ka? Ina Sai. Ina Sai be? Ina Sai kombi te ngupa nggau tio. Pala wati ja kandi ni londo ndai cuma nggau ina si tio nggau ina. Padahal tetap ina. Iyo, de ngupa ina de ai ja kangango weki di. Na ina. Dahu de ngupa ina ke, alae. De au ncau si nuntu mada ti bade. Mada mo, alae. Ne'e kangango romo. De awa u kete bukan nawa ke. Au ja. Alae. Au ti da honda re. Ti da loa honda re. Ti wa'u tu loa honda. Loa honda. Ti wa'u. Loa. Tong taho honda e. Ti wa'u. Ai ja kandake nahu dambe. De iyo di. Ita de fortuna. Nahu so intiri ake. Iyo ita de. De nahu ma ne'e ngorte nggomi doho ana muda e. Alae. Hah? Mada ma la ore konda. Hei. Mada ma la konda. Ada ina. Alae, mada ma la konda. Hei. Ede, ede, gara-gara ita ncau. Ba au mada kena ke. Lo pana honda de. Mada ti wa'u. Dan pa aka mai eru ika la te mori honda na. Itu honda, ka bau honda de. Gara ita ncau. Gara ita ncau ngorte mada wa'una. De nahu ma ne'e ngorte nggomi loa kumu taho ana do. Iyo, taho, taho, alae. Taho mada pe. Allahu Akbar. Taho mada. Mada so ngupa ina mada. Ala, ala ina. Oke. Honda e. De kai ka la Hamjale ma lampa re wati lu da bade kone uma, alae. Nawa ma bune ke la ana e. Ngupa anu la Hamjale. Ipi ja ra lampa sari wa'una. Oh no. Ala inae. Ti ra wara lampa ke o. Ku made ra ngupa la Hamjale. Ta be kombi lirina. Rai. De ku bune ra. Allahu Akbar. Kai ngupa ana la Hamjale. Nampo de magari ake na wara lao ka kai, alae. La Hamjale. De lai la Hamjale ngupa ita ro? Iyo. De la Hamjale de po bara po pantana tutana po ka honda ngani. De ta be? Aka di ka. De honda pusaka amamu ke. Nuntu pusaka lo mada wa'ura iha ke ke ede. De wara selo aku na mandake ke nai. Selo ma be si? Tangga ku ngupa honda e kai rara ara tudu ku di dotoro. De ka wa'u mbi ni wati bade mada ake re. Gara-gara bi Ima re. Bi Ima tau. De de. Gara-gara bi Ima. Mada teka kona gas, mada ni gas ne'e rai lese ndaka mada ina. Ne'e rai lese ndaka. Bate gas ya. Ndake si akande udua. Mada ke ka ne'e ngoa taho si da matu ku. Ana muda kaina. Benda ina te. Aka ma rai hanta wari ro tutana ro. Ina. Lo pantana ro honda ro. Mimpi mada. Na ke ini kana. Ana ra ngana di wati wara cou na. Ede, berarti coba ke Pak Lurah. De gara-gara nggomi na ke kana nahu. Honda pusaka ama. Mada wati badeku pusaka cou. Mada ka ne'e ngoa kataho si anamu ke. La Hamjale ku ngara anamu ke ro? Iyo, la Hamjale, la Hamjale. Na ku tio mpa ana, wati tioku honda. Na tioku honda lo mada wa'ura iha ke lo ita tio hondamu. Peresa, peresa anamu ke. Be iyo honda pusaka ama kana. Aku nak tahu. Iyo ta. Tenggali ake. Au ku mina ke bo. Ede wa'ura, ita ja ra re. Ede, ede ti wa'u. Ita ke ina. Mada ke laina anak kandungmu. Ana kana'emu. Dah, dah ana kana'e. Na ana kana'emu. Ede mada. Puna ana kana'emu, ana kana'emu, woi. Ana kana'emu, ne, nde ka hano lo ana kana'emu. Ana kana'emu de. Ma ne'e si wa'a dula ra anamu de wa'a dula ra. Mada ma tau ke. Kau pu dula ra anamu ke, wa'a dula, wa'a kadula pa ka umana. Apa da rai sanga di no, pa da rumpa ro doa. Mai polisi, tangkana. Ede taho, mai ngupa ka la Hamjale ke. Na mai, mai. Ede taho. Mai, mai ina, mai ina angkat. Ina angkat mada ita ke. Aduh, ga hinde de kana na. Ina kandung mada wati. Ina kandung mada ta be kombi aka no. Pa rawi nggahi anamu ke? Ndai ina ndai tio rawi. Kenyataan. Mada ra. Tio pa rawi nggahi anamu ke? Ede ta be bade kai. Ndai ndede. Lo mada peresa ka kartu keluarga ka ndai, ti wara tercantum nama orang mada ke, ngara Hamjale, na ina. Mai ne'e honda mai ro. Mai. Mai. Na sabu bi mo le. Mai ijar, ne'e honda ijar. Ti wa'una ko ina ijar, alae. Ijar nggomi re. Lucu, lucu, lucu. De lai ijar prank nggomi re.